Puăn plah. Nau yơk tông bâr jêng ntil ndơ dŏng gay geh nau rêh. Hên trong 13 tât trong 14, tơdơi gâp răk trong ta. Ăn he iăt nau n'glĕ dŭt ma lĕ rngôch nau nti a. Klach yơk hŏm ma Brah Ndu jêh ri nhŭp prăp nau Păng ntăm. Yorlah nau nây jêng lĕ nau di ăn may ƀư. Trong 14. Yorlah Brah Ndu mra phat dôih lĕ rngôch nau ƀư, ndrel ma lĕ rngôch nau ndŭp, gĭt lah ueh, mâu lah mhĭk. A nau Brah Ndu lah ta trong 13, ta trong 14 jêng lah, tơlah phung he klach yơk ma Brah Ndu, he gĭt năl Brah Ndu, tơlah Brah Ndu đă he nau tông bâr jêng ntil ndơ dŏng gay ma geh tâm nau rêh. Nar a tâm nau rêh he, gâp ăn he gĭt nau rêh he. Tơlah he jêh ƀư mir kăl e, ƀư ba, ăn he geh ndơ dŏng rơh ba. He geh tôih, geh yeh tôih, yeh, sung, kao. Nê jêng lah ntil ndơ dŏng he. Ndơ dŏng he nê jêng lah kao nê he ji pêh ba, ya ma pêh na păng klăn ba, in ba. Yeh, kao, sung nê he kăl mir, gay ma njêng du mlâm mir, gay ma geh mir tuch ba. He mât nê jêng lah ntil ndơ he dŏng tâm nau rêh he.